Waama diggoona beetitee oogeet Kafi Televizhiinaa didabbechinot, Kafi Televizhiinaa doche gooroch qannit haanoon yeche giddeton. Haanoon yaabi Mihret Maam yegoo gedemi taani ciiroch beddaana gallame gooro haanoona waan noo beshemmunam. Beshet baajetena tooch yoochi goyoonam 23,000 yedanbe hektaare shoon goyoona 560 kuntaale yedanbe yeeyon dano bi hakkoon Addi dubbe qeejjo arichitam. Ebi getteto dubbiye mikkere kexo 4nne gudo 13nne natti 30nne kote injon bi geddit gooroche Saamu'eel Qochit. Injoocha beshet baajetena tooch ubbe gattoona bekket kuppe gaenaona shappenaon gaminona qoppetetem. Dubbiye inde qeejjechino doono Asiraat Addemi riippoortoon timotinoona bo immet biriyoona inditinoona goye gattoona yeeyoona yeettinoon diciyoona bemaxxoon kettiyoch koonjoo imaa shuune betotunoon malletetonem. Awuget mikire kechinayina waane noo giddebet shalligoona koonje teppena awugetena baritati bet mooyina ubetete, eboshiche ikkona indoona beteley agete daqqona waabit beemiyaxxoon kettiyoch goye umiye shuunoona goye shuune shuuraroona yeshe ibekkebet mooyina otoomocho gaminona qoyito bi ichet inoone beeto. Gooro gooroona barbare goye umiye shuunoch tunem yeeyena'on gooroona giddiyetoomoch beet shappe moyina'on bi shoyich dubbiye taato bi hammi beet moyo bi beemmo gaatona andootune gaatena beteley shoye yemadabaroon xure yare giddiyetoomoch beet moyo gaawuchi koonjoo mii getana gooroon manon giddita gochi qey beeto bi gochit goyon yaroona qero bi qaawimot noono gamonona boonoti ijjibet hinnoone beeto. No dubbiyo bi archa beeto, no dubbiyo bashtoone, Itophiya bi archa beeto. Agete daqqona beet beemiyaxxoon kettiyocho halla shuusho bi beemoch xebbootunet mooyocha ikkona indoona goye shuunoone getone. La Itophiya daqqona 80% yedanbe asho wonna gochi qey beetone geta wonnu ando asho bi qeyi beeto bi yechi beeto goyoonane. Aroche timmuna no dubbiye daqqona no archa beeto yoochi goyoonane getone. No dubbiye daqqona giishe be geti gaata 23,000 hektaro yedanbe showon yooyono no umiya beetinno beete. Gatte dicon shittiyoch teknolojin gaachona mekanayzeshinoona degiyoona yeeyoona yeettinoon diciyoch kuphita shuune betotunono inde qeejjechino biriitonem. Goche beet goyenawu teknolojin degita kilasteroona yeshita goche beet goyenawune bare kitamtocho shaahanootune beet dubbiyo be gatena no dubbiyone getone. Ebina yeshitena beteley kilasteroona goche modde goyenawu yami getena and beet daqqona 22,000 hektaro yedanbe showo gaminona ikkine gude goyo guttine gude goyo bi goche beetinno beete biye beshetena. Giishe be geti gaatena 3,500 hektaro yedanbe showon bare bare uche maye shaahenawuna kuta gexxemona woye kilasteroona umiye munone getena yamo ichi geta shuuna bi giyetinno beete. Mekanayzeshinoonotune gaatena no dubbi daqqona nukshoch gutte traktero beete, kikke teknike eritoona neexeto yemach kottet moyina ubetete. Giishe be geti gaatena 5 hektaro yedanbe goyon mekanayzeshinoona woye trakteroona goyono doommeto beete. Arena unotune gaatena kuphi bare kitamtenawoch gamnona daakkibe hamon qaawi beet mooyo beetotunone biriyoch tagaayimo. Bergix mekanayzeshinoch no dubbiye daqqona beet shoye koto giishe chompi maggemo gaatona tate kitamtenawu beet akkababenawoch goyoyich machami akkababenawun bariyona mekanayzeshinoona goye gochiyetoomoch qexayoch koonjo mire shuune munone ibet shalligoone tawana beeto. Inditinoona goye qiice giddiyocha bekke betirtenawun kettiyoona beeti qiicenawun gochi qeechinawoch gooroona giddiye shuuno shuune beemono malletetonem. Yeeyoona yeettinonon daakkoyich xure yare giddiyetoomoch beet moyo gibaate giddiyetoomoch beet moyon no ciinnemona shoyet iqqoona and wond mikire kechinayo boono gidditoomon gibaate giddiyetoomoch beet shappe moyon taato koonjo mi'ina shuuno bi qaawihe beet echon tiijjitete. Tune baane gin nukshoch beet qeyite yeeyenawun agbaabech kaattona gochi qeyi beetoch gijje kicoona shakke shuuno shuune beete. Aallet kitamitenawochotune gaatena guude taatona yibbaatona woraafe taatona yibbaatona barbare guudenawochen beddahana makine transportona akkona Beench Shekoche giishe be geti gaatena och beshet shabatte qemi daggoch 276 kuntaale akkabi wodde beeton daakkona antanach giishe be geti gaatena 260 kuntaalo yedan boon giishe be geti gaatena 500 kuntaalo yedan boon bare kitamtoche dewa beeton nukshoch beet 1,100 kuntaalo no gochi qey beetoch qoode shuunon no shuunet none beeto. Xure yare giddiyetoomocho beet moyon no ciinnemona yaw teephe yaro giishe be geti gaatena 200 kuntaalon andi beet noona gidditon guttine guudo waane bi beeto. Xure yare no giddiyoona teknoloji gaachetoomoch beet moyon hagoor beet gibaate giddiyetoomoch beet shappon kero bi hakkemo ikkinochena. Bari bare hen atarona baqelona yeshe beet goyenawon baayo fertilizer ogete beet yeeyon gaachona gochi qey beeto, DAP gibaatee shappoon, keroobi hakkimmo tunoon. Aro imaach bari bare yeyoona yeyiitinoonon daakkii beeti kompostee toommoocho koonjoo ima bi shuunee beetinoo beete, ebi baacho nookkeshooch beeti yeyeena'on, yuriyee toommooch beeti shappee shalligeena'on tiijjoona, yuriyo nookkeshooch qeyito beetono gaamnoona daammii gaacho biqaayo mooton on beddaahana, koonjoo imii geta, goyee shuunee shuraaro gaamnoona bi hamii beetee noo beete. Gattoona kotteti shuraareena'on daachee sootuuniyooch, mikiree kechi na'ina'on, gawaati echiimm kutena'onaa mooshoo beqqiimm kutena'on degee daabboon boono geddemmoocho ceeqo besheteem. Qeyiti xeppee uumiyee echenoon woochooch koonjoo ima shuunee beeto tunoon Addi dubbiyee inde qeejjechino doono Asraat Addem gettitone. Ebin boo gettito dubbiyee mikiree kexo 4nne guudee 13nne nati 30nne kotee injoon bi gedditi gooroochee. Ande daakkee sheqqoon Saamu'eel Qocito yechiite. Dubbiyee mikiree kexo koonjoo immii bi qoppeeti iibaaree gatteena'ochee ikkoo xeppee uumiyee gattoona. Echeeti qoyiteena'on tiimo tunoon yoona biriyoon immiti dubbiyee inde qeejjechino doono Asraat Addemi, dubbiyoon guudoona danii beeti Kaaki Boongi gommi sheppoon beqqimmoona yamoo ishaa shuunee beeto tunoon tiijjitone. Gommoona transportoona yesheteno kuppee shalligeena'o tiitete. Booshichee ikkoonaa indoona beteley noo dubbiyee raqqoona beeti shooyee kotoon ciinnimmoona wee topograafin ciinnimmoona woddee dugulloo geppoo beeti akkabaabone. Tunebaan gin bari bare taatecho tuneyaane programeena'ona, maano projekteena'ona kotteti gommina'o beetete, gommina'o xuriitino guyeeti hinnoona boonoshi anderoona geche beeto, gawiicheree xuriitino guyeeti hinnoona bi shuuniyemmooch. Sheppee beeti gommina'o wotta, ebiich shaahiyaawona koonjoo imii getana, qoppecho degee daabbo gedii geta, xuriitino guyeeti hinnoona boono sheppemo mooch echeti qoyito beete. Boongee Addi beeti indee gommo, and beeti daqqoona, kaamelo hammii imo mooch oogee maggee mooyo bi tunoo echeti moona. Woddee gooroon turiyooch, taato yamoo bi yechimmo gaatoon ande bedda biishoo yechiyaanon. Ebin yechimmoonalla, dubbiyee taato beqqiimm kutoona yibbaatee, ebi biishoo imo bi qaawiihe, ande beeti hinnoonalla, anno ba ye kiilo meetiree gommo turiyo hakkite, tunebaan gin yecheti 34 kiilo meetiree gommo, maano 44 kiilo meetiree gommo turiyee beqaayoo echeti moona, transportee toommooch waa beeti keboona asho gommooch hamii qeyi beech beeto tunoon. Taarifoo yee damboon woddee gijjoon asho qoccii taatoonaa paartina woddee ayinee toommooch beeto tunoon gaamnoona boono tiijjiti hinnoone beeto. Ebiyee besheta dubbiyoon giyee kitaamiteena'ona danii beeti gommeena'on maccoona baribaree kooceena'on iibariyoona sheppee shuuno shuunee beemono biriitone. Addi dubbiyoon Konteena danii beeti gommooch gommi shuunee shuraaro beete. Tunebaan gin ikkikkee aajina'o yamoo eshaa qexaayooch boono shuunemmo gaata yii beeti echoono daakkoona tiijjooch boono hallee qaawiti hinnoo beete. Ebi maach Kaakin Konti dubbiyoona danii beeti Kaakee Maca gettee beeti gommo, looti 1na, looti 2na shuunee beeto ande beeti hinnoona, tookkii shooyet iijee shuuno shuuneete. Baree giishiishi aajina'ono tuubbeena'on duukkii shuuno shuunee beete. Xuriitinee toommooch bekkee beeti aahee mooyina'on taato koonjoo imii shuuno bi qaawiihe. Ebi maach oogoogee aajina'o beete, Teshaayo Cindelo gettee beeto, Kocho gettee beeto, ba aajina'o tune gaata. Gommi shuunoo yee beshetena, gommo yooyoono qaawunoo maccooch, taatee tegaajo memmooch. Yaawooch yecheti yamo amo beetena yii beetono, boono tiijjeti hinnoo beete yaw. Goor gooroona hidetoon guyeeti hinnoona bekkeemm kutoona echeta, echo gidde beeta bi shuuniyeemm hideto beeto tunoon boono tiijjooch herecheti moo beete. Barekattoona, iiwoonaa doyee gattoona echeeti yamoon tiijjiti inde qeejjechino, maccee diggitinoon quyoocho giibeeti qiiccoon digenitone. Iiwee gattoono tune gaata, beteley iiwee bushaariitene ajendo wee maxemo gettee beeti shuuno bi kottetoochee kottii and bedda beeti shuunee shuraarono beqqimmono. Attee giddee toommooch beeti mooyon macco oogichii gaamnoona, berekattoona kuppee gaamnoonane bi tiijjito. Tunebaan gin baribaree atteena'on gooroon quyeeti hinnoona kemoo bi beeto tunemmo gattoona, ikkikkee iiwee aadeena'och kitaamite ayeree hinnoon, biiyee hinnoon shalligooch gijjiti atteena'on kemee toommooch beeti mooyon taato qexaayooch koonjoo imii daabbii'ina bi kememmo gaata gaawee beeti echeena'ono shaahee hinnoona boono tiijjiti moo beete, diggitinoono yeshii getana, ikkikkee kitaamitooch bekkee beeti giishiishi diggitinee iriteena'on taatoonaa maccee guttoona tookkii goggoona yesheta shuunii hoo bi qaawimmo tunoono gaamnoona boono tiijjiti hinnoone beeto. Gubbicho gatgattona yecheti amon toochiyooch konjo immi shuuno qaawi motunoono indeqe jechno shalligichitone. La iiwech ashone beemo hakkimmo, iiwech ashone goyono hakkimmo, doyono shuunono hakkimmo, iiwona she'i and no dubbi beera qoona beet iiwe shuune shuuraaroon ciinnimmona. Beteleyi kitaamite xallittine toommooch beet mooshon macco taato deshi beet barbare kocenawun gaachona bi kitaamite xallittinon quyona xuggenawun modeletuniyooch no kottetun winawu beetete. Eboshin iiwe qoppecho xugge yaabecho dubbiye yaabecho ubba kishona yeshe igetana xuggenawun modele tuniyona dubbiyono modele tuniyooch konjo immi igetana shuuniyo bi qaawi motunona no kottetun winawun konjo immi igeta shuuniyo boonoshin qaawihe beet shalligone tawana beeto. Doya dojje shuuno and insaatooch gishechon bi kashemmo gaata qexayooch weyim gooroch xuritino guyet doya dojjen shuuno shuunooch ikkikke doye kexena'ooch shaappit moyina'o bee muakkiyete, wombero bee muakkiye, barbare doye kuxina'ooch shaappo bee muakkiye, hakke benexet doye kexena'o bee muakkiyete. Eboshin maccon shuuraari wona gutta keejje agene raggooch beet gooron gaachona qexayooch doya dojje shuuno ameertallonona bi kupphere bi hammemooch macce deggo kuxiyaanon gaawichi dabbi bi hammemo gaata gaawe ibeet shalligone tawana beeto. Dubbiyooch ibaare gattona macce gaachittinon xiishooch kottet shuuraaron daachecho tuniyooch wanje ishuuno qaawimmo tuno malletete. Mashqare baaro kiinon quyeti hinona baare bi beshemooch ubbe macce kuxino boono qoodon keyo qaawihe getona Kafi Guude Qoco Turizimona Sporte Yaabo ariichite. Yaabo baare kiinona qaaphe toommooch moosho beqqim kuxinooch digenechi ariichon immite. Baarte Tayich daakko beete. Yaabooch qoce uume boye mikre kechi na'inona hariche sanadon giddiit Doono Tsaggaye Gabre Maryam biriitoommon mashqaro mashi ii beetona qaro immi gutta Kafi mihena'oche ikkocha kocet miho bi tunon biriichi ebiyo mashi ikkotte i giddo immi bisho yachi beeto tunon biriitone. No Kafechochi baarone. E baaro wonna Kafe taato beeyoba baare beet baarone. E baaro shigechone, shigo wotta ashi keyona tokki, asho meetti keyona tokki yeshat shigo beeto tunon geenena'o, showe geenena'o arii beetina'o getti beeto. Mashqaro geto taatenochi qaaron oogi ina taate moodero ceegata baarooch tuneba taato qaawiyoba ikkotte i gubbi kishiyaanon mace i kice i mashi i keyo getone. Baaro yarimmona yesheto bi tonommona guddi ikkoche kotti i shaba shabatto geta kotte beeto bi tonono biriitone. Yarimmo gi beeto guddi ikkoche kottine, ebi guddo ikkoche kotti ina shaba shabatto geta kotte, ebi shaba shabatto wotta shabatte qemine bira amma beeto. Shaba shabatto ba shokke beet maayina'o beetete, aterommo, baaqa atommo. Aroche shabo beete, shabo ta aara awudde qemone, aara awudde qemira go shokke beet maaye shaahena'o beetete. Ikkino yarimmone, guttinochena aara awudde qemo yechit yarimmone, guttinochena shaba shabattooch shabo baarooch shabe qemo yeche gette beet yarimmone. Areello shicho beete, shiche yarimmo yixe qemone birami beeto. Ebin haddonona gaawichi tato ariyo qaawihe. Aroche aache yarimmo beete, aara awudde qemone birami beeto. Aro ba shokke beet maayo beete, teephoommo, gaashoommo. Aroche aabbo beete, aabbe yarimmo awudde qemine biraamma beeto. Aro ba hini kaate shaggi beet maayi yarina'o, sheqena'o, ebi gobboommina'o, haagoommina'o shokkete getone. Ebiche shaasha ucho beete, shaasha ucho aara uche qemone biraam beeto, aro gaminone. Wore fooche angeshooch bedda guddifo bedda beetona. Aro ba shokke beeto beete, hiya ucho beete, hiya ucho wotta aara awudde qemone biraam beeto, ebin haddanommona. Yari yeben mashqaro katinna nino beeto, yari motocca nino beeto. Ebina yeshetona Kafechochi decona goorona natonon haddi bi maccooch gaacce maayena'on gochibe haddibe bishi jerobbe shibe bi waa beeti bi waati ariyone. Shaba shabatto gette beeto yarimme haddon ikkinochena baarooch mashqarooch mashqaron baari andire naato beshoyich bi haddi beet haddone beetone. Mashqare baare baarit xawena'o daggoche keejje balle hareshena'o keejje qeddech Kafi gopra goppachon tahona xalle dubbiyo taatena'ochi moogooch boono hamo ikko bi tunon biriitone. Hareshechina'o kitaamito diggo bi tunon xiishi boono wottatoye gub Bonge Shambetooch ikkooch baare baarooch boono giddemmooch hokko xoppe beeto bi tunono Doono Tsaggaye sanadocha biriitone. Mashqare baaroba macco giddi'i taato waane atalleti congon mamuna emirona uchi kaachibe baaribeeto bitunono biritone. Baarochi iibaareecho poletikeechona ikkonomi gaaco kitaamitoch baach tuniyan beeta shoye daqqoono oogeto bitunon biritone. Harichiyon iibaareetinawo daggoche Kafi qoce daggiye iibaareechino doono Wondimmu Maam Booqo doona mashqare baaro biyi phon quyetinona bi baariyemmoch bulliyona iibaariyemmoch ceego gidditone. Ne qocon kicha duubona ne bekki gaata, ne qocon tahon kicha shuuna ata ha'a ne bekki gaata, ne maayon ne uyon gaddoch qoceechon kicha ne bekki gaata, ikkinochena aageto bi qaawi beto ebini. Macco ebiche hamisho gaache bete. Macce gaachittino hin baaroche amo bete? Gurmaasho hin baaroche amo gaacha bete? Genno hin gurmaashoche amo gaacha bete ebeton ciini. Ebi ciinni beciino wotta amo qaawiye gaddoch bakkoch no baaro mashqaro bakke baaro bi tuneti qoodoch bakko kichi bakki ina aroche kemmi i kema keme i asho gaacho qaawi. Tawo kema maamo qaawiye, newo kema maamo qaawiye, newo kema uyo qaawiye, tawo kema uyo qaawiye. Qannitino wotta kemmi ino wotta aroche gaacho qaawiye immon indittinone geton. Ebin macco digeno yechiqina ebi shuuno gimo bi qaawi beto. Harichiyon qoodeetinawo daggoche doono Akiliilu Wolde Giyorgisina doono Taayye Gabre Mikaa'el boono qoodona baaro tate bi xa'on quye bi baariyemmoch boono ane quyemon shuunoyich hakkim digeno harichiyoche yachitina'o tunon digenitete. Dakki ino baaro qoce hinnona bi baariyemmoch shiiche qannoche kotti'i kuphe shuunon shuuno qaawimmo tunon shalligichitete. Qoce maayenon qannahocha beeti shappe moyino, ikkikke qoce tahocha beeti shappe moyinon ubbiyona biichi gibenon xiishona wohoche waa beeta shiich. Hiniche kaamoche no kechi beeta shiich. Qoce maayena'on arobe baaro katinnimona baaro ba qannayi ubbe xaa'ochona qocechono tuno no qoce maayon bekkiyochi gaawcha gamicha bi shuunemmo qata gaaway beeti shalligota waan beeta. Indittinona baaron baaro shaahimmi mooyina'on, shaahiyochena qoce uyoommi mooyina'on, qoce maayoommi mooyina'on ikonomi gattona gaache beeti macce kuxina'o beddahena gaawchiresh katemoch giddire qannayiresh. Booneshi baaron oogiyoch waa beeti ashena'o gaawe hinnoona boono baariyemmoch beddahena boono shuune gaatena gaaway beeti shalligoone tawana beeta. Madoch ceennit abret maye shuuno magge xuggeena'och yeyona yeetinon uumiyoch mallo halleto tuno gettete. Gobi dubbiye worefe kitaamitena'och beemi shadde pirojektona baakkona ceelle meechi guuphona kocetina'och gafo diireto tuno gettete. Haanon qannayito no shunayo Taamiraat Bayyine, Taajjito Kebbed dabbimoomon giddeemone. Taato beemi aaxxoon kettiyona yeeyona yeeyittinon dicciyoch yami wodde inisheetive shuunena'on gawaatiini bibeeto. Ebi gawaate beet uumiye shuunena'o wotta kitaamite keceet iiqqon bariyona ebi gafoona mashaamimmi uumiye shuunena'on bariyona kitaamite maccena'on daachecho tunibe waate. Kafi guudo gobi dubbiyoch notari gaata ebi uumiye inisheetive shuuno kuphita dabbibeete. Dubbiyoch worefe kitaamitena'ochi beemi shadde pirojektona beshet goorena'ochi gawaatet uumiye inisheetivena'o diiretete. Yeeri no mangistoch imba, Yeeri biichi gaawe ba gamichi ba gaawe to. Andi no shiijja no shiijja no beto, no shiito michi momo no michite. No mangistoch Yeeri imba, noche sidaatona yecha ashiima baakkonan gabe xiyobbechito gabe xeemmone lakatinona. Bi gabe xeemmone bi geti gaata no showo shaaco giite no showoch gabexo wondilla no shiisho gettitone shaashe roono kemoye. Ya ucho bi masha baatton kemara akka ya shaasha gutte baakko siraatona yecha no geta beete. Shuunon ciinnemmona ibaariyo gette beti ikke kemi caacutona kocci a'a nato bedite anno martu nato bedite shuuna no beetenoche. Iyabe iyabe lewxo beete shuuna benoche an gijjon biichi gijjon mangistech gijjon wocha'a andino gillona no shuuna beti hinnoone beeto. Taato korideree limaatoona, limaat inisheetivo woy beetona yeshiitena wodde shuuno shuuna beetona getone. Qidmono yaw bage meechi bage angiyona getone, meechi bage angiyona ara keejja hamo ara gutte maacho kicona hiya uche naayo kociya anoche xure bonge bage aro yixe bage baddo de shiija yaw areena'on bage aro shiija, aro shiijitano angi wodde gaaca gaacon danaabeetone getone. Wodde shuunena'o handebinno woyahena wodde shuunena'o mangiste inisheetivo wogata korideree limaato, insisaate shuuno, miinji shiijjo, bage shiijjo, leemaat tirufaat wogatena gaminona shuunebe biihin woredoochi echo arche beetena. Yaa woredooche, zoonooche, killilooche no gaabbazite noona shuune caanooche tiito no ammeraarena'o waa'i boono beego qajji bareena'on boono wokkalit mesereto no ga waateete. Shuune shuuno no gaawe moono guudda ciinneton. No paarti no mangisto, korideree limaato no tuneba bare bare shuunoona. Hin xuggo aaf keyo qaawihe, hin dubbi aaf keyo qaawi beeti hinnoona plaano gaddawaat none. No gaddawaatooche ikkinoon dish baalageyooche dish magge xuggoochen balleti ishinaata beeti mandaroon modelo tini bone beemmo gamne gaam che ibbaati agi noon. Gallato ye oogetommon. Yaano Bilxiginna Partichi inisheetivo ubbe woraafina'ochi gawaate beeti no tunemmona. Guddu guddi ki no woraafira qunon tune gaata. Konjooma shuune beeti meeti shiino na'oche ikko leemaa tirufaate shuunone. Leemaa tirufaate shuunoni paarti daqqoona no guudo no tune gaata. Guude paartinoon no mashaama be kora. Ikke xuggooch gutte partichi hibreto halgiishe be gette gaata kezune modelo hallo qaawihe. Ikke hibrete daggooch wotta ikke beetesebo, partichi beetesebo modelo tuno qaawihe beeti timon yechaqqan oogetommon konjooma shuunaabe yagiton. Lano dubbiyooch noochi Bilxiginna Paarti inisheetivo tuneti shuunena'o daggooche ikko tuneti gaxere korideree shuunoona leemaat tirufaate shuunonon maccena'o gaachecho boono tunemmooch dego immaabe no yagiton hanaachi diiriye programoochi no yecheto gutte gafeena'onona gaawetinnoona diiri'i bareena'o wotta arooche shaahaniyon daamoona ebaron gabiche shuuno shuunoyich konjo imano shuunaabe yagiti hinnoone beeto. Kotteti uumiye shuuneena'on shago tuniyooch giibeet qiicco kuppheemmoch echeeti gaacheechina'on. Ebi shuunonon kupphiye qanna boono qoodo kecheemmina'o tunooniye boono gettitom. Baakke shuuno ta daasi bekke biyana. Baakkeena'on imira and mangisto taato mitooch kemesho daakke ya. Taato daggaf daggaf ciina dammona baakkeena'o taa dicci bekkeheete. Gawxoon macire, xaqqamere, hizboocho bechire bedire. Ungan baakkeena'on dassitoona ta taate gibiro qocceemmone, gibiro qoccire taa miimo ta kememmo taane beeti. Gabeeto mooch baakkeena'on kifaafoon ta echaabeeto, ya ta echaabeeto. And no beeti qaato bago shiiji gamicho qaatiyon. Gamicho ya irbaato tuniya bede moyina'o no daakimmo gaata irbaato, bagooche miimooch no beddemmo gaatina. Bagooche miimo no gamichimmo ga. Halla beeti bagonon tune gaa ubbe naayooch no shakkimmo gaata, bi beddimmo gaatina. Macco bi biish beeti bi agmo ton beete. Halla ando deggi taato deggana. Irbaate shuunon no gamichimmo gaata. Indegana meechi ange shuunon, meechi shuunon tune moyina'on. Ando no gamichimmo gaatina. Ebich noochi taato ande gooche no kupphiya no shuunemmo gaatina. Halwon gette beeti irbaato no tuneba. Mee angiyoona. Ubbe moono ceechimmo gaatina. Gaawa'i beetone beeto. Gabexo and bare xaa'ooch qall aaxxoona keche be gaatina and 10 biro 15 biro kemoche no shalligo gedda beeto. And bare xaa'ooch qall qalloona keche be hini aaxxi be moyina'on. Beemi shaashalooch bare bare no deggi beeti projektena'o be qoodooch no shuuno no gamichi shuune'i. Bare showo bare xaa'o nooche. Qallone getena hiniche caani bagon bare showo daachiyooch. Hiniche caani gabxon bare showo. Illa kishooche kokocha iibeemmon shaddoochi. No hammaabeet hamo ando ittoshi shuune shuuno gaawetone ebe kupphe dabbibe beeti. Shalligo imoche. Hini akkaabo iiwoona modelo, goyoona modelo, doyoona modelo, bi beemmi gaawoona modelo, maamoona modelo tunet, xuggo kichoch, itteshi bulli aane qaawe kuxoni, hini bee xugge inde geejechina'o bareeno koyeko aahi beet. Hanaachi no paartichi initiative mooyina'on, shuuneeti na'on, gawaatit mooyina'on, wondi shaahano tunet mooyina'on, bareena'on shagge moocho tuneba, bareena'on ebicha doyo boono daammemoch, no Kafi guudee televizhiinoona raadiyee xaabooch waa inoche, hanaachi aqqoona tuneba, ebon mi duttoona waa inoche yulle, ebi shuunon noona tookki itto shuuneyaagooch, paarti shigoona tuneba, tamache, no macceena'ochi shigoona, oogicha'a galleto shuuno, no macceena'ocho tuneba, no showe bullichon tunegaata, Yeeri no bullichi ciiroon gaawchiba, no bullichoona gaawoon halli beebeeti wochon dambe. Shuunoona oogichi worganikkimi shuunee daqqooch beeti gurmaashoone beeto. Eboshin kuphiyooch wotta boono hammi beet qiicco, boono qelloona boono hammi beet qiicco. Taato wotta koonjo immiire boonoshin bi deggeemmoch iti beeto tunet qoodooch aroon koonjo imma deggaabee amma beeton ebin kuphiyooch wotta dubbiye taato yamoyechi gurmaasheenoona tookki yibbaatoona dego bi geddi beetino. Shoye booyee xooboshi daneet booyechino amee kephaallon shalligee ikkittinon kuphiyoona bi chommono Tophiyechi yaachi gibenon gamichiin beegoona booyon geddi beetetinon gettiteete. Shoye booyo gogee dambittinon xiishoona ikkittinon halleemmo tunon xoobon qoodeetino gettiteete Tophiya haanee gaacoche daneetaanon Tsiyon Taaddale. Tophiye genjee gooroona poletikee shafireena'on showee yaabechina'ona iibaariyee shaddeena'on bi dabbimmo gaato beshet gooreena'och wodde qayeena'on poletikee mashaamee qayeena'ona showee toommooch beet diggittinooch oogee kephon hallibee yagiteem. Ebi irteena'o beshet gooreena'och ashi kasho aalleemmona yaaphi toommooch irto shaggeemmoch showee dicco shitteyaacheemmona dicco shitteyaacheemmoch tuniiteem. Beshet gooreena'och eboshi barittinon diggittinee gommona booyoona biishooch hakkim showee tookki xoobo beemmi qayo irto hallibee yagiteem. Showee tookki booyo ebichi kuxiyaani diggittinee gommo bi tunoona barbare gooreena'o shoween shunnim showaasheena'ona booyo giddeemmo gaato elle mashoo muccee bi echoona mashaamee qayeena'o kuphebee dabbiteete. Ebiche showee tookki booyo qaawim shoween neechoona gogee mashaamooch gaaccimmo tuno gette beeto. Barbare showee kuxina'o macceena'o yiiteena'o poletikee kuxina'ona maccee kereena'o ikke gabberee guudooch kote showee irtooch kuxiyaani maree kaatto qaawooch boono geddi beet qiicco diggittinon deewocheem. Showee bi neexeemmo ikke kuxi dambittinoona baach tuniyaani beeta barbare shalligeena'on iibaariyoona ubbichi qaaroon oogiyoonane booyo tatittinoona bi gawaateemmona halleeti kiinee adifeena'on biishooch barbare biinna biinna gibeneemmona showeech gogee kaatto bireemmoch tuniyoona kuxiyaani diggittinooch oogee hinon kaachiye. Tophiye booyee koomishino inde booyee iinjo Duudi 8 2018 m.n. Addis Ababich kaamoona bi koto ariiche. Ebi no shoye maacina maachi beet Tophiye showaasheena'o booyoona giibeet mashaamee ajendeena'o booyebee daneeteem. Inde showee tookki booyee ihaatiyechina'o amoommi shalligee irtaallon katinoona gogee mashaamoona uumiyoona Tophiye gabon gofiim booyon geddi boono beemon biriyeeteem. Showee tookki booyo gogee daachon bekkiyo kuphe showee taatee neechon gaaccimmo tunon ihaatiyechina'o arichiteeteem. Ashi halle shuunoona degeet kiinech booyee xoobo woy artificial intelligento woddeena'ochi qaaroon andire hinoona kocito tuno getteteem. Artificial intelligento gaacetommoch bi hechit showee tiqqee booyee xoobo giito tuno getteteem. Tophiya haanee gaaco kichit hanoon Meqdes Teshoom dabbi mommon giddeemmine. Ebi booyee gooroch AI shuunoon gaacoche echiyooch 4000ye dambe qoodeechina'on daqqi daqqoona 500 naayina'oche aashire naayooch boono beet guuphoona kociyoona booyoon boono geddemmoch tuniite. Teknoloji hinnoon dabbit ebi iinjee shuunon no shoye batti batti kaallich kukkupheetoona gaminoona qannito bi tunoon getteete. Xoobooch aatiit shimitte ajendeena'on timoo tuniyoona ubbee qoodeechina'och irtoon bariyoona shalligoon tiijjoona maree kaattoon kotiyooch gamini malloon daniite. Ebi iinjooch barbare maccee kuxina'o kephaalloon boono shalligoon tiijjito tunemmona ebi booyee xoobo showaashina'o daggooch beet degeyoona shalligee qoodee qocoon kaamittinoona xiishiito tunoon qoyite immechina'o gettiteete. Ebi gooroon dabbit iinjee shafiro Tophphiye diggittinoon tuneba barbare kaattoona gaawe daqqooch shakkeemmo tunoona eboommono aagetee daqqoona Tophphiye iiqqoon uumiyeemmo tunoon malleteete. Beshet natina'och Aduwe kiinoon timoo tuniyoona and daneet kiinech booyee malloon gaachoona Tophphiye shoween ikke yaa'oona tuneba ikke ajendoona eboommono ikke yamoona gawaatooch ubbiyoona ikke shalligoona timmo qaawimmo tunoon iinjee qoodeechina'o ceego beshiiteete. Oogeet no aade dabbechinoot gooroch no qannay taanino itteesh dabbit noon shaaheete haani no Yaabebe Mihiret maam yogo geddetechit no aade qannay no dabbiyemmane gallaami gooro.